Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Sentru Konvensaun Dili hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba konferénsia imprensa kona-ba Karavana Oseanu hodi komemora Loron Nasionál Tasi ho tema Promove no Proteje Tasi Liuhusi Tara Bandu ne'ebé Sustentável. Programa ne'e organiza husi Ministériu Ministériu Koordenadór ba Asuntu Ekonómikus no mós Ministru Turizmu Ambiente, ne'ebé daudaun ne'e lidera husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay. Loron Nasionál Tasi iha Timor-Leste kada tinan sei komemora iha loron 8 fulan Juñu, ne'ebé koñesidu ho Loron Mundiál ba Oseanu. Iha loron ne'e governu no instituisaun relevante sira normalmente hala'o atividade promosaun kona-ba tasi, limpeza tasi, sensibilizasaun ambientál no promosaun konversaun rekursu marítimu sira. Tanba ne'e, maluk sira, tuirmai ita akompaña konferénsia imprensa kona-ba oseanu tasi ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili. Ha'u konvida Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu hola fatin iha oin. Tuirmai ha'u konvida Komandante Tránzitu Rodoviáriu bele hola fatin iha oin. Tuir fali ha'u konvida Komandante Operasoens Munisípiu Dili atu bele hola fatin iha oin. Tuirmai ha'u konvida Diretór Jerál Gabinete Fronteiras Marítimas atu bele hola fatin iha oin. Deskulpa, ha'u konvida mós. Ha'u konvida mós Diretór Jerál Turizmu. Konvida Diretora Empreendimentus Atividades Produtu Turístiku. Ha'u konvida Diretór Ambiente, Diretór Jerál Ambiente. Di'ak, tuirmai ita tama ba iha, molok ita tama ba anúnsiu ofisiál ba eventu Karavana Oseanu no ajenda atividade semanál oseanu ninian. Ho respeitu, ho haraik an, ho respeitu ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministrus Koordenadór Asuntus Ekonómiku i Ministru Turizmu Ambiente. Respeitu mós ba iha Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Ha'u-nia respeitu ba iha Komandante Operasoens, Adjuntu Komandante Operasoens Munisípiu Dili. Ha'u-nia respeitu mós ba iha Komandante Tránzitu Rodoviáriu. Ha'u-nia respeitu mós ba iha Diretór Jerál Gabinete Fronteiras Marítimas. Respeitu mós ba iha Diretór Jerál Turizmu, Diretór Jerál Ambiente, ba iha Diretora Nasionál Atividades Produtus Turístiku, ba kargus diretores sira hotu, xefe departamentu, grupu partisipante sira, no ba média sira hotu, ha'u-nia bondia no hakuak boot ba ita hotu. Bondia. Ho nune'e ita tama ba iha ita-nia konferénsia pers. Primeiru, diskursu abertura husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór dos Asuntus Ekonómiku i Ministru Turizmu i Ambiente, señór Francisco Kalbuadi Lay, ba selebrasaun Loron Nasionál Tasi no Loron Mundiál Oseanu. Tuirmai, ita tama komunikadu ba ajenda atividade semanál nasionál oseanu husi Diretora Jerál do Gabinete das Fronteiras Terrestre e Marítima. Tuir fali, komunikadu ba lala'ok eventu Karavana Oseanu 2026, husi Diretora Nasionál Empreendimentus Atividades Produtu Turístiku, señora Maria Ernestina Lopes. Tuir fali, komunikadu ba kona-ba taka dalan durante eventu husi Autoridade Seguransa i PNTL. Atu habadak tempu, ita tama kedan ba iha ajenda primeiru, diskursu abertura husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku i Ministru Turizmu i Ambiente. Tempu tomak, ha'u entrega ba Sua Exelénsia. Diretór Jerál husi Turizmu Ambiente, nune'e mós husi Fronteira Marítima, ami-nia xefe gabinete husi Vise-Primeiru-Ministru nia parte, Rubri Kai, mana Inês, parseiru ami-nian be tinan ba tinan servisu hamutuk entre Primeiru-Ministru nia gabinete ho Vise-Primeiru-Ministru nia gabinete, i diretora na'in-tolu husi Komérsiu Indústria, husi Turizmu, husi Turizmu i Diretór Edukasaun. Ami hira mak tuur reuniaun ne'e, ida-idak kaer sira-nia kna'ar saida, agora permite ha'u, kazu hato'o. Hanesan ita-boot sira hatene, nonu governu, Agostu 2023, ami kuaze tinan-tinan halo atividade ida-ne'e, ita bolu selebrasaun Loron Nasionál Tasi, no hametin kompromisu ba protesaun rekursu mariñu iha Timor-Leste nian. Dia 5 de junho, Timor-Leste selebra Loron Nasionál Tasi. Okaziaun ida-ne'e, ne'ebé maka dedika ba valoriza tasi hanesan patrimóniu nasionál, fonte moris ba komunidade sira iha área kosteira, no elementu importante ba dezenvolvimentu sustentável iha ita-nia rai doben. Tasi maka parte importante ida husi identidade kulturál povu timoroan sira-nian, no patrimóniu ida ne'ebé tenke rai no proteje ba jerasaun sira tuirmai. Loron Nasionál Tasi fó hanoin mai ita hotu kona-ba responsabilidade hamutuk atu proteje ita-nia tasi, promove prátika peska sustentável no garante konservasaun ekosistema marinhu sira ne'ebé sustenta moris no dezenvolvimentu ba ita-nia nasaun. Lori naran governu nian, ha'u hamutuk ho Sekretáriu Estadu SECOM, ha'u reafirma fila fali kompromisu atu implementa polítika no planu de asaun ba promosaun ekonomia tasi ne'ebé reziliente no sustentável iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Hanesan mós prioridade ba protesaun ambiente, kombate poluisaun iha tasi no jestaun sustentável ba rekursu sira ne'ebé husi tasi no iha área kosteira. Governu mós rekoñese esforsu komunidade lokál sira, organizasaun sosiedade sivíl, parseiru dezenvolvimentu ho instituisaun públika sira ne'ebé mak kontribui ba preservasaun tasi Timor-Leste ninian. Atividade sira ne'ebé iha loron tasi nian inklui kampaña sensibilizasaun ambiente, atividade imprensa tasi, karavana oseanu, no programa edukativu ba juventude no inisiativa sira atu promove ekonomia azúl sustentável. Hanesan ita-boot sira hatene katak ekonomia azúl lidera diretamente husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru i husi gabinete Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian mak lidera husi Mana Betty, hamutuk ho Mana Inês, ho tan DG, sira na'in hira maka lidera hela ekonomia azúl. Ne'e hanesan rikusoin ida ne'ebé maka ita hotu-hotu tenta para aban-bainrua liuhusi ekonomia azúl bele sai mós sustentabilidade, diversifika ita-nia ekonomia ba oin. Ne'ebé lidera husi ana Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, nune'e mós ha'u atu aproveita oportunidade ida-ne'e, agradese ba ekipa tomak ne'ebé mak servisu ho ha'u, hamutuk ho gabinete ha'u-nian, muitu tempu dala barak lidera husi xefe gabinete rasik Mana Catarina, DG Turizmu ho DG Ambiente, maibé ekipa ne'e sólidu tebetebes, ami servisu ona tinan hira hamutuk, no gabinete fronteira terrestre e marítimas. Nune'e mós agradese ba Ministériu Agrikultura, Peska, Florestas, Ministériu da Edukasaun, Ministériu Komérsiu e Indústria, Ministériu dos Transporte e Komunikasaun, klaru, PNTL, Komandante Polísia sira hotu-hotu, Turizmu, Ambiente, liuliu ba SECOM, ohin bele mobiliza ema sira lubuk ida, ke ha'u-nia vida, ha'u nunka haree barak ida hanesan ne'e, ne'ebé só ita-boot hotu-hotu basa liman ba SECOM. Agradese. Iha munisípiu Dili, Lautém, Postu Ataúro no munisípiu seluk sira-ne'e, hahú tiha ona atividade selebrasaun Dia Oseanu ida-ne'e. Hahú husi Lautém, dia 1, horisehik, i ohin, aban, atividade sira-ne'e, orsida, husi diretór, husi Mana Inês, nune'e mós mai husi informasaun sira husi Komérsiu Indústria, depois husi Turizmu nian, sira mak sei fahe informasaun kompletu, katak hahú husi dia 1 to'o dia 8, programa saida de'it. Hahú tiha ona horisehik, ohin komesa iha Dili, aban lokraik, nune'e to'o dia 8. Nu'udar Vise-Primeiru-Ministru husi partisipasaun ativa husi sidadaun hotu-hotu, ba maluk doben sira hotu-hotu, ne'ebé mak iha Dili, iha mós munisípiu sira seluk, liuhusi tempu ka oportunidade ne'e, ha'u apelu ba ita hotu-hotu, liuliu joven sira, komunidade sira hotu-hotu, bele mai partisipa atividade furak ida-ne'e, para ita hotu-hotu kaer liman hamutuk, ho joven, ho estudante sira, atu proteje ita-nia tasi. Nune'e ita-nia ambiente mariña, konservasaun tasi ho oseanu, sira maka ita sai hanesan responsabilidade ita hotu nian, ita hamutuk presiza kooperasaun entre governu, setór privadu, komunidade sira, ho parseiru internasionál sira. Ha'u to'o iha ne'e ha'u remata, hanesan loke de'it, mas antes ida-ne'e dala ida tan, apresia tebes servisu hamutuk ho Fronteira Marítima, ne'ebé maka mai husi Gabinete Primeiru-Ministru nian, Komérsiu, Indústria, i Edukasaun, Turizmu nian, lai ha'u mak lidera rasik, lalika agradese ne'e tanba sira-nia servisu duni. Komandante Polísia na'in-rua, na'in-tolu agora ha'u haree ne'e. Agradese tebes tinan-tinan, karavana mós la'o kapás, ne'e tanba ita-boot sira-nia kontribuisaun. Ne'ebé antes ha'u remata, ha'u fó fali mai ba primeiru Mana Inês, esplika uitoan sobre atividade sira-ne'e, depois Mana Inês maka hatudu sira seluk ne'ebé mak atu ko'alia tan. Obrigadu ba imi hotu nia prezensa, liuliu husi média tomak. Hahú, ha'u atu temi ida-idak mós labele ana mau espíritu, barak demais, mas ha'u haree iha oin ne'ebé ha'u temi GMN, TVE, Tatoli, RTL, pois, nune'e mós iha Independente, iha Rafa. Rafa, pois, Timor Post, sé mak ha'u seidauk temi karik? Sap News. Oin, oin. Obrigadu ba imi hotu nia prezensa. Mana Inês, halo favór. Obrigada, Excelência. Senhor Vice-Primeiro-Ministro, Secretário de Estado de Comunicação Social, Excelências, komandante sira husi PNTL, Diretores Gerais husi Turizmu, Ambiente, Edukasaun, husi Ministériu Edukasaun, husi Florestas, MCI, hanoin ha'u temi hotu ona, instituisaun sira-ne'e hanesan Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru foin temi, maka hamutuk organiza Semana do Oceano. I hanesan Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru dehan tiha ona, tanba sá mak ita tenke selebra Semana do Oceano, tanba ita-nia tasi iha rikusoin barak ne'ebé ita tenke proteje. Timor-Leste halo parte Coral Triangle, entaun ne'ebé mak quer dizer que ita-nia biodiversidade riku tebetebes. Ita se la prezerva ita-nia tasi, ita la iha futuru, prinsipalmente ba ita-nia jerasaun futura. Ho ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o de'it kona-ba programa em geral, depois ha'u sei pasa ba liña ministeriál ida-idak ne'ebé mak responsavel ba eventu ida-idak, atu fó tan esklaresimentu ka informasaun balun kona-ba atividades mak sei hala'o iha Dili husi dia 3 to'o dia 8, i iha munisípius barak, hanesan Lautém ho Ataúro, hanesan Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru temi tiha ona, komesa tiha ona husi dia 1 i to'o dia 8. Por acaso, Lautém komesa tiha ona fim de semana kotuk ne'e, sira komesa sedu liu, sira sei selebra semana tomak to'o dia 8 de junho. Ho ida-ne'e, iha dia 3 de junho, ita komesa ho Open Art Gallery, ne'ebé mak iha Palásiu Governu nia oin, ita komesa tuku 5, tuku 6, i ho ida-ne'e, la iha lansamentu ofisiál tanba eventu ida-ne'e, komu ita halo tiha ona tinan kotuk, ita kontinua nafatin hala'o tinan ida-ne'e. Iha dia 4 feriadu, ita la iha atividade na'in ida, iha dia 5, mak hanesan Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru temi tiha ona, loron ne'ebé mak Timor-Leste hili sai loron nasionál tasi. Para ita selebra hamutuk, ita timoroan hotu husi munisípiu, husi eskola nasionál, eskola internasionál, sira hotu-hotu tama hotu atividade ne'e para ita selebra ita-nia loron ne'ebé mak marka ita-nia identidade, ita-nia kultura, ita-nia jerasaun, prezervasaun ba ita-nia tasi. Entaun, iha dia 5, ita komesa dadeer-saan kedas, tuku 6 ho limpeza iha munisípius, tuku 7, konvida ita-boot sira hotu atu partisipa iha desfile oseanu ninian, ne'ebé mak sei komesa iha MNEK, to'o Largo Lecidere, ho ita remata iha Largo Lecidere, I komesa fali ho Feira Oceano, ha'u ko'alia lalais de'it, para depois ha'u bele pasa ba ida-idak. Ida-ne'e mós, dia 5 loraik, iha mós lansamentu ba portál Ekonomia Azúl. Ita sei iha portál ida, para ita tau atividades, eventus, workshop, buat sira ne'ebé, dokumentus, polítikas ne'ebé mak iha relasaun ekonomia azúl. Ita-boot sira bele komesa hetan ona iha portál Ekonomia Azúl, ne'ebé sei halo lansamentu iha dia 5 de junho. Iha dia 6, iha atividades hanesan, por exemplo, Sandcastle Competition, ita mós iha, no desfile, Sandcastle Competition, limpeza, ha'u la ko'alia fali tanba limpeza loroloron. Iha dia 7, iha misa de agradesimentu, ita selebra ita-nia Semana Oceano nian, ne'ebé mak konvida públiku atu partisipa, ida-ne'e tuku 9 dadeer iha Katedrál. Tuku 9 dadeer misa ne'ebé mak dedikadu ba atu selebra ita-nia Semana do Oceano, no mós Loron Mundiál Tasi ninian, oseanu ninian. I depois, ha'u hanoin, ha'u para iha ne'e, se karik iha kestaun ruma maka ita-boot sira husu ba, ha'u pasa ba diretór jerál ou diretora nasionál, para bele esplika uitoan kona-ba atividades ne'ebé mak monu iha sira-nia responsabilidade, como, por exemplo, desfile oseanu. Muito obrigada. Komu hahú a bankada, entaun Ernestina, depois pasa ba Isis, André Ataúdo, depois mak fó kedas ba komérsiu, komérsiu hotu, edukasaun taka. Yes. I depois mai, maka ita haree tan, se pergunta ruma, com certeza. Obrigada. Di'ak, obrigada pela oportunidade. Bom dia ba ita hotu. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu i Ambiente. Ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Estadu SECOM. Ha'u-nia respeitu ba komandante polísia sira hotu, ha'u-nia respeitu ba vise sira hotu, ne'ebé mak prezensa iha fatin ida-ne'e. Di'ak, atu hakarak hato'o hasai ba públiku tomak katak, hanesan ohin hatete, ami Vise-Primeiru-Ministru hatete ona katak, nonu governu, liuhusi, liuhusi Konsellu Ministru deside tiha ona ita-nia Loron Mundiál ba Tasi ne'ebé monu ba dia 5 de junho 2025. Tan ne'e, Ministériu Turizmu i Ambiente, liuhusi liñas ministeriais sira hotu, mak hanesan ita-nia seguransa, edukasaun, Ministériu Komérsiu i Indústria, ita-nia fronteira, Gabinete Fronteiras Marítima, Ekonomia Azúl, no ba 13 munisípiu, no mós inklui ita-nia sosiedade sivíl, sei hamutuk organiza ita-nia eventu Karavana Oseanu, ne'ebé sei hala'o abertura husi Sua Exelénsia ita-nia Primeiru-Ministru, iha Negósiu Estranjeiru, hahú tuku 7 dadeer no finál mai iha Largo de Lecidere. Iha dia 5 de junho, tuku 7 dadeer. Ne'ebé ita hotu hatete katak eventu ne'e importante tebes, katak hanesan ita ohin hatete. Ita-nia juventude mak alvu ba dezenvolvimentu. Tan ne'e ita presiza hasai ita-nia kriatividade ba juventude sira. Tanba ne'e eventu ida-ne'e mak hanesan ohin hatete katak sai ekonomia sustentável, ita tenke halo prezervasaun ba ita-nia tasi no rikusoin tasi laran. Tanba liuhusi eventu ida-ne'e mós hanesan promosaun ba turizmu, inklui mós sensibilizasaun ba ita-nia joven sira, no mós ba ita-nia estudante, oinsá para kuidadu ita-nia tasi, tanba tasi mak sai benefisia ita-nia ekonomia, bambae uang, no mós futuru oin mai. Partisipante hira mak Ami atu fó sai ba públiku tomak katak partisipante ne'ebé mai hola parte eventu karavana, totál grupu hamutuk 43 grupu, por kategoria tolu, grupu sosiedade sivíl hamutuk 20 grupus, ho grupu husi estudantes eskola 10 mak sei mai partisipa, Eskola husi estudante internasionál, no mós eskola portugeza, CAFE, no mós eskola portugeza de Dili. No mós atu ba ita hotu hatene katak sei partisipasaun másimu husi 13 munisípiu, mak sei mai partisipa iha eventu Karavana Oseana ida-ne'e. Obrigadu. DG, ko'alia uitoan sobre Ataúru, atividade Ataúru. To the point de'it, lalika silénsiu, silénsiu. Obrigadu, Sua Exelénsia. Atu ba Loron Nasionál Tasi, Loron Mundiál Ambiente, no Loron Mundiál Tasi nian, Ministériu Turizmu, Ambiente, husi Diresaun Jerál Ambiente, ita organiza Ataúru, dia 5, no loron to'o dia 8, halo enkuentru jerál, iha Dili, área kosteira, no iha territóriu laran tomak, inklui arredores eskola sira, para ita halo transformasaun. Iha Lautém, ita organiza atividade sensibilizasaun kona-ba tasi, kompetisaun sertame, no mós pintura ba estudante sira. Iha Ataúru, ita halo inaugurasaun ba projetu desalinizasaun tasi-been ba bee moos, nu'udar kompromisu ida ne'ebé Sua Exelénsia Vise-Primeiru rasik maka deside, projetu ne'e tenke halo Ataúru, tanba Ataúru iha problema no kona-ba bee moos. I, ao mesmo tempo, iha tempu ne'ebé hanesan, iha dia 5 de junho, ita mós halo lansamentu primeira pedra ba projetu perfurasaun bee moos, iha suku Beloi no suku Vila. Tanba iha suku rua ne'ebé iha Ataúru, sira iha difikuldade bee moos, entaun Ministériu Turizmu Ambiente apoiu projetu ida-ne'e, hodi nune'e bele sira iha bee moos ne'ebé di'ak, sira konsumu ba sira-nia moris. Jadi, obrigadu barak. Entrega diretora Komérsiu e Indústria. Obrigada, Sua Exelénsia. Husi Komérsiu e Indústria nian, semana parte sei organiza iha feira. Feira ba promove vendedór potensiál sira. Iha feira ne'e, ami sei tau stand 60, grupu 60, 60 ema, i feira sei hahú iha dia 5 até dia 6. Ou seja, feira Largo de Lecidere. Largo de Lecidere. Agora ha'u fó fali DG, ko'alia? DG. Fó lai ba DG Fronteira Marítima, ko'alia lai ba. Oh, ne'e ba imi. Obrigada, Sua Exelénsia. Iha ne'e hakarak hato'o de'it, antes de mais, hakarak hato'o agradese wa'in tanba atividade sira ne'ebé mak sei hala'o iha semana ida nia laran tomak, husi dia 1 to'o dia 8. Grasas a servisu hamutuk ne'ebé maka apoiu tomak husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru no ekipa tomak, no liñas ministeriais sira hanesan Ministériu Komérsiu e Indústria, Ministériu Edukasaun, no ministériu sira seluk ne'ebé mak relevantes. Hakarak fó lembra ba ita hotu katak loron nasionál iha dia 5 ne'e, loron espesiál ida ne'ebé mak ita hili sai ba loron nasionál tasi nian. Ida-ne'e sei sai hanesan kompromisu kontínuu, hanesan eventu sentrál ida, hodi ba konsientizasaun no asaun ambientál ba iha ita-nia rain. Atu fó lembra de'it ida-ne'e, katak tinan-tinan ita sei organiza, no sei servisu hamutuk fila fali ho liñas ministeriais sira, hanesan baibain, liuliu ba juventude sira, ho liuliu ba juventude, ambasadór, joven ambasadór sira ba ekonomia azúl nian, ne'ebé mak fó apoiu tomak, no ho sira-nia inisiativa tomak hodi apoiu ba iha selebrasaun ida-ne'e. Ikus mai, ami-nia mensajen maka ba ita hotu-hotu hodi bele ba partisipa iha selebrasaun ida-ne'e, tinan-tinan ita sei hala'o, tanba tasi ne'e iha ita-nia, tasi mak ita-nian, no tasi mak ita-nia futuru. Nune'e ba hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu para atu bele partisipa, liuliu iha atividade sira ne'ebé maka sei hala'o iha durante semana ida tomak. Ba limpeza nian mós ita bele partisipa, ba iha desfile nian mós atu konvida ita hotu-hotu hodi bele partisipa hotu ba iha selebrasaun ida-ne'e. Obrigada. DG Turizmu, Butruma. Por favor, depois diretór. Lalais de'it, atu fó hatene mós ba públiku, iha dia, ko'alia, iha dia 8, lalais, iha dia 6, sábadu, ita sei halo kompetisaun Sand Castle. Karik ita-boot sira hatene Sand Castle ne'e, ita-nia alin-oan sira, tulis rai-henek harus sai ba produtu arte. Ne'ebé sei monu iha dia 6, ha'u repete dala ida tan, iha sábadu, iha Dolok-oan. Hahú husi 7 oras dadeer, to'o remata. Ne'ebé ita konvida ba públiku sira, karik ba lori oan sira ba pasiar iha loron fim de semana, halo kreasaun, no mós ba haree atividade Sand Castle ne'ebé mak ita organiza. Obrigadu. Média mós bele partisipa halo. Exato. Rai-henek sai fali, mákina mós bele. Diretór. Obrigadu ba Exelénsia VPM. Hanesan ita-boot sira hatene hotu, kada tinan kotuk Ministériu Edukasaun kontinua promove protesaun tasi liuhusi kurríkulu nasionál no atividade edukativa oioin iha eskola sira no komunidade. Durante Semana Oceano, ME partisipa ativamente iha Timor-Leste tomak, no ba dahuluk organiza konkursu vídeo ho mensajen proteje tasi. Ne'ebé vídeo manán-na'in sira sei publika iha pájina ofisiál ME nian. Obrigadu. Obrigadu. Ba fali mai. Ha'u fó mós oportunidade ba komandante polísia ne'ebé bele alerta uitoan, ho apelu, saida maka komunidade tenke koopera, liuliu husi parte seguransa. Halo favór, Sr. Komandante. Obrigadu ba tempu, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru no ekipa tomak, ha'u-nia respeitu. Ha'u-nia respeitu mós ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiais. I no mós ba Diretór Jerál Liña Ministeriais hotu ne'ebé maka partisipa iha ne'e, maka ha'u-nia respeitu, ba audiénsia sira hotu, ha'u-nia respeitu i bom dia. Iha oportunidade ida-ne'e, Komandu PNTL, Komandu Jerál da PNTL, através de seguransa rodoviáriu nian, ne'ebé komandu simu orientasaun husi ami-nia komandu, mai orienta husi seguransa komandu, seguransa rodoviáriu nian, atu mai partisipa konferénsia pers ida-ne'e, hodi selebra loron nasionál ba tasi nian, ne'ebé sei halibur ema barak hodi partisipa iha eventu importante ida-ne'e. Iha oportunidade ida-ne'e, hanesan komandu, hanesan parte seguransa nian, hakarak fó sai ba públiku katak iha eventu importante ida-ne'e ba povu tomak nian, ema hotu-hotu sei partisipa, atu nune'e bele hatene selebra loron nasionál ida-ne'e ho di'ak, maka parte seguransa hakarak apela ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé maka partisipa eventu ida-ne'e, hodi kumpre regras seguransa rodoviáriu nian, atu nune'e eventu ne'e bele la'o ho di'ak ho susesu ba ita hotu nia hakarak. I Komandu PNTL mós sei koopera ho Komandu Munisípiu Dili, atu bele koopera, ami sei servisu hamutuk, oinsá atu bele organiza halo seguransa ne'ebé di'ak ba eventus importante ida-ne'e. Iha rute hirak ne'ebé maka orsida eventu ne'e sei la'o, karavana sira-ne'e sei liu, ami sei koloka membru sira hotu, atu nune'e bele organiza di'ak para seguransa rodoviáriu, bele transporte sira ne'ebé maka bele liu iha ne'ebá, ami bele kontrola ho garante para eventu ne'e bele la'o ho susesu. I mós ba komunidade tomak, liuliu ba juventude sira ne'ebé maka mai tuir, mós evita lori, labele lori sasán kro'at, labele mai ho lanu, maibé mai ho di'ak, ho solok, ho domin, hakarak anima ita-nia loron nasionál ida-ne'e, ho selebra ho di'ak, hodi nune'e lori Timor-Leste ba nasaun iha mundu tomak. I parte seluk mós, ami sei organiza oinsá maka atu bele transporte sira ne'ebé maka liuhusi parte tasi-ibun nian, ami sei organiza, oinsá maka diresaun husi ne'ebá, ami sei muda ninia diresaun, atu nune'e ema hotu-hotu bele koopera ho PNTL, atu nune'e ita-nia ambiente ne'e bele la'o ho di'ak. Ida-ne'e mós parte seguransa nian, atu nune'e ba sidadaun hotu-hotu, ita koopera i servisu hamutuk, para ita labele hamosu fali insidente i asidente iha serimónia boot ida-ne'e. Ha'u ida-ne'e maka presiza ba ita hotu ninia kooperasaun, kolaborasaun, atu nune'e ita bele hadook an husi violénsia, liuhusi ita-nia eventus importante ida-ne'e. Ita hamutuk hodi prevene no hamoos ita-nia tasi Timor-Leste ba futuru nasaun ne'ebé di'ak. Ida-ne'e maka ha'u hato'o, obrigadu ba tempu. Obrigadu, señór komandante. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba oportunidade, ba ami-nia grupu, ba meza de honra, ba ami-nia CEO, ba ita hotu, mai fatin ne'e. Bondia. Bondia. Ha'u mai, hanesan segundu komandante distritu, hanesan mós komandante distritu, tanba komandante distritu iha rai li'ur, ha'u mai partisipa eventu ida-ne'e, atu ko'alia liu kona-ba asuntu seguransa. Seguransa ne'ebé maka iha atividade ida-ne'e. Di'ak, ita hotu hatene katak loron oseanu, dia 5 de junho de 2026, ne'e loron ne'ebé importante ba nasaun timoroan, ba povu timoroan. Tanba ne'e ita hotu sei hamutuk, oinsá maka promove no proteje ita-nia ambiente de edukasaun. Hodi nune'e, ho resposta, ita-nia ekonomia ba ita-nia povu no nasaun. Ho benefísiu ba ita-nia povu no nasaun. Tuirmai, kona-ba asuntu seguransa sivíl ba área jurídika munisípiu nian. Atividade ida-ne'e la'o, Komandu PNTL Munisípiu Dili sei koordena parte relevante, Divizaun Tránzitu Nasionál, no sei deputadu. Hodi prepara nia planu seguransa ida-ne'e ho di'ak no kualidade. Hodi apoiu seguransa tomak ba atividade ida-ne'e, hodi husi inísiu to'o remata. Tanba atividade ida-ne'e, atividade importante tebes. Tanba ne'e, husu povu nia apoiu. Alin joven sira nia apoiu, komunidade sira nia apoiu. Seguransa iha ita-nia liman rasik. Nasaun ida-ne'e, ita hotu nian. Ita sente pertense iha katak nasaun ita nian. Tanba ne'e, seguransa iha ita-nia liman rasik. Atu fó apoiu ba atividade ida-ne'e husi inísiu to'o remata. Ha'u hanoin, ida-ne'e mak koñesidu atividade ida-ne'e. Ha'u hakarak apelu ba ita, atividade sira-ne'e, komesa husi inísiu to'o remata. Ita hakarak seguransa, ita hakarak Komandu PNTL fó apoiu seguransa ida-ne'e másimu ba atividade ida-ne'e. Husu ba joven sira, komunidade sira, mai partisipa karik labele lori sasán kro'at, hanesan foguete, sá, tarutu, ou lori katana, ou lori kro'at, sasán kro'at seluk, ha'u husu ba sasán sira-ne'e, ha'u sei. Ita mai partisipa atividade sira-ne'e, hodi di'ak, hodi fó benefísiu ba ita-nia povu no nasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e maka husi Komandu PNTL Munisípiu Dili nian. Obrigadu. Ikus mai, señór husi Seguransa Sivíl, atu ko'alia uitoan. Alfa. Protesaun Sivíl. Di'ak, Protesaun Sivíl. Ha'u-nia respeitu ba señór ministru, ba deputadu kolega sira, ba diretór sira, ba partisipantes sira, bondia. Bondia. Eventu ne'e, ita hotu la partisipa. Ami agora prepara hela viatura tátika ida, ho pesoál ne'e, para apoiu eventu. Ami sei apoiu, para ami terus ami apoiu. Obrigadu. Obrigadu. Ikus liu, ha'u sei fó lai uluk. Sei komida, kontrola, sei kontrola lai, koopera. Lai, ok, sei vírus. Obrigadu, señór ministru. Ita tomak, kolega sira komunikasaun sosiál. Ko'alia kona-ba semana oseanu ou loron tasi. Iha filozofia ida, hodi liu komitmentu señór Primeiru-Ministru nian, ha'u-nia tasi, ha'u-nia Timor. Ha'u-nia tasi, ha'u-nia Timor, ne'e signifika katak ita presiza proteje, salvaguarda, benefísiu nia tasi laran ne'e ita uza ba ita-nia moris ba nasaun nian, liuliu iha ekonomia. Tantu governu ida-ne'e mós, no governu nasionál, tau prioridade mós ba iha ekonomia azúl. Ko'alia kona-ba ekonomia azúl, ita ko'alia kona-ba ekonomia. I ekonomia ne'ebé reziliente ho sustentável ne'e importante maka ita tenke haree didi'ak ita-nia tasi. Tanba ne'e mak kolega sira husi órgaun komunikasaun sosiál ne'e papél importante atu disemina informasaun kona-ba importánsia husi valór akresentadu ne'ebé mai husi ita-nia tasi, ita-nia ekonomia azúl. Tanba ne'e maka ha'u lori kolega sira-nia naran, agradese ba señór Vise-Primeiru-Ministru, entidades tomak, tanba bele fó oportunidade ba kolega sira bele hola dadus, matéria ne'ebé importante atu bele depois liuhusi meius komunikasaun sosiál ne'ebé sira iha, sei disemina atu nune'e públiku, populasaun, liuliu joven sira, atu bele haree katak tasi nia importánsia ba ita-nia moris ba futuru. Obrigadu barak, señór Vise-Primeiru. Ita-nia Klaru ka hakarak halo pergunta? Pergunta. No demokrasia ne'e mak. Apalagi ho ita-boot sira. Atu halo pergunta? Sin. Entaun, ha'u fó na'in-tolu de'it, ya? Ai, oh, bebé, kan? Tatoli, por favór. Obrigadu ba oportunidade. Perguntas primeiru para ba ne'e servisu koordenadu entre instituisaun públika. Orsamentu ne'e ba uzu mekánika, kada instituisaun ida-idak nia orsamentu. Depois ko'alia kona-ba karavana. Karavana ne'ebé sei halo ne'e, ninia aprezentasaun ne'e ba kada grupu sira-ne'e mai, ninia aprezentasaun ho arte ne'ebé liga ho ita-nia tasi ka, ka promove ita-nia turizmu. Obrigadu. Nonu governu ne'e ida de'it, ne'ebé osan mai husi sé-sé, ami sira ne'e hotu-hotu ne'e ida de'it, be osan mai hamutuk. Ida segundu nian ne'e, be tinan kotuk liubá ema haree karavana ne'e mak husi ne'ebé? Husi entidade hotu-hotu, juventude sira, sosiedade sivíl, ONG nian ne'e, señora sira, saida tan? Husi 13 munisípiu. 13 munisípiu, iha hotu. Ne'ebé média mós bele partisipa ho kareta ida. Bele, seko. Bele, ne'e bele. Prontu. Ne'e bele, aumenta ida. Segundu, ita-boot, ne'e responde tiha? Sin, ita-nia hakarak hatene montante orsamentu ne'e. É, ne'e tantu ha'u-nia laran. Ne'e ministru seselu, kan vou temba. Osan ne'e aloka tiha ona tuir orsamentu ho programa ita-nian. Agora, se ho Parlamentu, entaun ha'u tenke hato'o ba be detalle, jornalista. Ami fó hatene de'it, imi-nia partisipasaun, obrigadu. Presiza ita-boot sira hato'o alerta i sosializa ba komunidade hotu-hotu hatene de'it nia atividade. Agora hira-hira, ha'u la hatene bolsu be, diretór jerál be, husi fronteira ne'e, iha hira, nia labele fó hatene ha'u. Mas iha fim do ano, atu ba ona orsamentu, pedida ba, hato'o ba Parlamentu, hanesan responsabilidade Ministériu ida-nian. Bem, prontu, osan sira-ne'e, mas não se ama todo Ministériu ida-nian. Pois? Sin. Ida tan. Iha. Señór Pos. Asuntu primeiru dirije ba iha parte PNTL nian. PNTL. Liga husi seguransa nian, hakarak hatene membru hira maka sira sei koloka ba iha ne'ebá. Ne'e primeiru. Depois, segundu, ami husu ba iha parte komérsiu indústria nian, ami sala ko'alia kona-ba atu halo feira nian ne'e. Atu hakarak atu hatene de'it kona-ba feira ne'e halo durante loron hira. Atividade saida de'it mak sei halo iha ne'ebá, iha fatin ne'ebé, orsamentu ba iha ne'e hira? Oke, rua, tolu ho haat tiha. Agora lima. Pasa más que ser la última, ¿no? Ita ko'alia kona-ba karavana ne'e, konseitu la'ós foun. Maibé ita haree katak iha poluisaun iha tasi, liga ba iha plástiku sira-ne'e kontinua nafatin aas ba, iha aas nafatin. Agora medida saida maka konkretu governu presiza atu Komandante ko'alia, tema ho ko'alia. Ya, obrigadu. Ita ko'alia kona-ba asuntu seguransa. Asuntu seguransa ne'e tarefa buat hotu. Ida primeiru ita temi di'ak katak seguransa imediata, seguransa próxima i seguransa afastada. Seguransa tolu ne'e, ita prepara bazeia ba númeru komunidade ne'ebé maka partisipa iha atividade ida. Ita por volta das atividades, ohin ami rona relatóriu no produzida ne'ebé maka mai, automatikamente ami sei prepara ami-nia planu de asuntu seguransa ne'ebé maka ohin ami ko'alia. Nesesidades programas ne'ebé maka iha, entaun por isu tuir koloka ninia asuntu seguransa. Baibain seguransa ba loron eventuál ne'e maka harus tolu iha tema ne'e. Seguransa imediata, seguransa aproxima, seguransa afastada. Seguransa imediata, quer dizer, seguransa ida ne'ebé maka ba kedas, tun kedas terrenu, tenke bele sira halo atividade ne'e. Seguransa aproxima, quer dizer, seguransa ida ne'ebé maka distánsia dook ka 50 metros ba leten. Ne'e aproxima. Seguransa ida ita bolu dehan, serta seguransa afastada, quer dizer, seguransa ida ne'ebé maka dook ka, hanesan sira taka dalan, sira ne'ebé maka distánsia kilo 1, kilo 2, taka dalan, depois pas karik buat ruma iha karik nia iha kbiit para atu halo fase revista lalais, pas ram rua, pas selu, ita ne'ebé maka ita bolu dehan katak seguransa afastada. Entaun, quer dizer ke Komandu PST munisípiu Dili servisu hamutuk ho Tránzitu Nasionál, hamutuk ho Marina, mais ou menus ami bele hatún ami-nia membru 200 e tal ba iha atividade ne'e, ho ne'e atividade ne'e bele la'o di'ak. Obrigadu. Dizia ko'alia tara bandu. Sin, KP. Tara bandu iha tasi, atividade ne'e ita halo liuhusi estabelese área marina protejida, ne'ebé ita halo definisaun tuir área sira ne'ebé ita identifika. Iha polítika no planu nasionál Ekonomia Azúl, ho servisu ne'e, ho Ministériu Turizmu Ambiente, atu oinsá koordena ho ministériu relevante sira, hodi mantein, asegura no kontrola área tara bandu sira iha tasi nian ne'ebé ita estabelese. Por ezemplu, iha Ataúru, kuaze ita Ataúru, ita halo deklara área marina protejida iha ne'ebá. Entaun, ita liga ho isu, hanesan pergunta sira, tasi nia problema la'ós iha tasi de'it, problema ne'e mai husi rai-maran. Entaun, atividade umanu sira ne'ebé akontese iha rai-maran, nia impaktu to'o iha tasi. Tasi ne'e sestu, nia mak bele simu buat hotu-hotu, entaun, ita observa atividade iha rai-maran, automatikamente tasi sei moos. Maibé, servisu ne'e la'ós free, ko'alia ami halo, ami halo beibeik, nune'e ita buka dalan oinsá mak tasi moos. Tanba ne'e responsabilidade la'ós Ministériu Turizmu Ambiente, liuliu Ministériu sira de'it, inklui ita-boot sira ne'ebé iha servisu iha media, atu halo promosaun atividade sira, halo sensibilizasaun públiku, hodi nune'e hasa'e konxiénsia públiku, oinsá mak soe lixu iha fatin, hodi labele fó impaktu ba área kosteira, liuliu ekosistema ai-parapa, ahu-ruin no du'ut-tasi. Ohin, ida-ne'e mak ha'u hato'o, obrigadu. Oke, baik. Layan, eh? Loron saida de'it, hato'o. Tudo bem. Bien, só pergunta. Feira sei halo durante loron tolu, i halo husi dia 5 até dia 7. Ita atividade ne'e, feira sei hetan animasaun, kalan, durante kalan tomak sei hetan animasaun, ita deskansa, ita sei tau, ita di produtu sira, ida isi dere, i di isi dere. Orsamentu ida-ne'e, hanesan ita-boot pergunta, orsamentu ida-ne'e, ami gasta por volta de 50 mil. Entaun, ne'e mós sira bele halo loron rua. Loron tolu tan. Imi hakarak hanoin 5 milhões. 50 mil. 50 mil mós ha'u hato'o nian, halo halo di'ak. I feira ne'e sei loke husi Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, iha loron praiu. Aban kalan, hotu-hotu ba iha Palásiu dia 6 horas. Kada de 12, meio-dia. Entaun, karavana hotu? Karavana hotu. Loke feira. Mega. Prepara ba, sira-nia kaus iha ne'e? T-shirt. Sei distribui liuhusi SECOMS. Fó hotu ba SECOMS, SECOMS distribui ba média. Entaun, mai ita hotu ne'e basa liman ba ita-nia média sira. Entaun, se bele, ita-boot sira fila ba, fila fali oin ba, oin ba. Ha'u bolu, ha'u-nia tasi, imi jawab dehan, ha'u-nia Timor. Ba. Ne'e mak sai ba. Ba sai ba, ha'u-nia Timor. Ba sorin, ba sorin. Partisipante. Sira hotu. Ne'ebá sira mós partisipa, sira ohin haree imi-nia foto be kusa. Agora lenu lai sira hotu. Amo inga tele. Ele kede. Ne'e mak ita buka. Prontu ka? Kámera prontu. Imi hotu hamriik ka. Hamnasa. Ha'u-nia tasi. Ha'u-nia tasi. Ha'u-nia amor. Viva Timor-Leste! Viva! Obrigado, bom trabalho. Obrigadu ba imi hotu nia partisipasaun, liuliu média sira. Maun Bebé, Ota, Aurel, Nanturu, depois halibur média sira. Ba halibur hela média sira, so. Ok. Obrigadu, komandante na'in-rua, Seko, agradese tebes, mana Inês, DG na'in-tolu, kera, diretór na'in-tolu, i protesaun sivíl. Obrigadu. Ba imi hotu imi-nia partisipasaun, ami agradese. Muito bom dia. Bom dia. Di'ak, ohin ne'e ita-nia press conference Karavana Oseanu, Loron Nasionál Tasi, no tema promove no proteje tasi liuhusi tara bandu ba futuru ne'ebé sustentável, remata ona. Obrigadu barak ba ita hotu, ba ita hotu hamutuk, servisu hamutuk atu nune'e ita-nia eventu ne'e la'o ba susesu. Obrigadu. Sesaun foto. Sesaun foto. Foto. Kevin, mandei. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona konferénsia imprensa kona-ba Loron Nasionál Tasi, ne'ebé Timor-Leste sei komemora iha loron 5 fulan Juñu tinan 2026. Enkuantu Loron Mundiál Oseanu sei komemora iha loron 8 fulan Juñu tinan 2026. Objetivu husi komemorasaun Loron Oseanu ne'e mak atu proteje ambiente tasi, hamenus poluisaun iha tasi, dezenvolve ekonomia tasi, liuliu atu kontribui ba polítika governu nian ne'ebé iha futuru sei implementa polítika ekonomia azúl. Konferénsia de imprensa ohin nian hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, ne'ebé lidera husi Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay. Tanba ne'e maluk sira, Loron Nasionál Oseanu ne'e husu ita hotu nia kontribuisaun, nune'e bele kontribui ba governu atu implementa polítika ekonomia azúl. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo ba Tatoli.